Bɔɔdi buudi woo bɔ ka baŋi ɔnbɔ gaŋɛ. O ye o lɛm kɛ ka ti baŋ ye tinam anɛ banɛ bɔɔd suma'asim, ti bʋ bɔɔd zaba. Di muki ti nɛ kpɛn'ɛs, tinam mɛ kpɛn'ɛs zin'isi'a la. O lɛm bɔɔd ye ti baŋ ti suma'asim la ka ti mɔr la bʋ pa'al ye sɔ' na nyaŋi duoe n gɔs ti yɔɔri. Ti suma'asim la ka ti mɔr la bʋ pa'al ye sɔ' duoe tɛn'ɛs ye o na nyaŋi pian' ka ti wa'anɛ na'am yɛla nɛ Bɔk teŋgbauŋ yɛla. Onɛ duoe n pian' pian'akaŋa, ti na kɛ o nɔɔr lɛbis kpa. Zugraan ye o buol polis kpɛɛmnam nɛ fuud dim la wʋsa ye banɛ sa keŋ n nwɛ' mɔbibis la kʋ la, ba duom zi'eli vɛɛnsi baŋ ba dim la ka gban'e ba, ka kɛ ka wada la tʋm o tʋʋma din nar ye di an si'em. Din nya'aŋ, Zugraan ye fuud dim la, sojanam nɛ polis la, ba lɛm duom keŋ gban'e onɛ bɛ pʋʋgin la buon o mɛŋ ye Gbaŋdaana. Ye o bɔɔd ye ba keŋ gban'e o. Ka gban'e banɛ bɛ n bɔɔd zaba, bɛɛ tugun bɛɛ tʋ'ʋd nidib ka ti wa'anɛ Bɔk teŋgbauŋ la yɛla ka di mɔr zaba la. Bɔzugɔ, ti daa nyɛ ka soja kpɛɛm nɛ police commander daa yi Bolga ka ba kena keŋ onɛ buon o mɛŋ ye Gbaŋdaana yin. Ban daa paae la, dau sɔ' daa bɛɛni ka ba buon ye Majid Bagura, o daa duoe zi'eli bʋ zɔ nyannɛ, ka bʋ zɔ ba nifɔ, ka pian' ye ba ya'a bʋ maal kura, di pa'al ye Bɔk zaba la kʋ bas zina, ka kʋ bas bɛogɔ. Ninkan daan nar ye wada dim la nɔk o, ka kɛ ka wada la tʋm o zugin. Din ya'a maal, sɔ' kʋ lɛm duoe daasi'er ye o gɔs Kʋsaa yɔɔri, bɛɛ o pian' bʋnkanɛ na mɔr sʋnsa'aŋ kɛn Bɔk la. Zugraan ye, nimbanɛ ka'a la wʋsa, o ye o nɔk suorkaŋa bʋgʋl ba sʋnsʋnya, ba nidib la sʋnsʋnya, ye Wina'am na di'e ba, ka ma'ae teŋ ka ba digin. Ka lɛm ye o nɔk suorkaŋa pʋ'ʋs yanam nɛ media la wʋsa, nɛ yanam la'as.